Kamwa kwah, dei ka dong wa da dap ko 25 snem ne ka sngi, man ko dei ka lama ko ne ka dak, ka pateng, ya kani ko Silver Jubilee yong i. Ta, sngewbha ya u Chief Guest, sngewbha pynher ya kani ka lama. Kat wa dang pynher u Chief Guest ya kani ka lama, sngewbha ki paid nongchong dong, ya ka wei, ya kitu ki lama khem ko em mukti yong phi waroh, ya ka wei lang kam ka dak ka jingkmen sngewbha i. Mada yoh i ruki ka dang rom ya kani ka dong. Ya ka wei, ya ka wei, u Blei u chipon i phi. Sngewbha ham u ya chong mo, ham u ya chong, sngewbha ya i swa. Sa chisien ya u Chief Guest u rangbah chnong, wa wai ya u ni u mo, marble u mo, sa jingkynmaw yong ka dong ka chnat yong i. Sngewbha ya ka wei biang i ki lama, thap ti, thap ti lang waroh. Kam ka dak ka jingkmen yong i. Ya ka yoh u mo, u man i ka leh ka kam ka dak ka bu sa kynmaw ya ka dong, ba di ka leh ka skur, ba di ka nongchong chnong i waroh. Tæ u khut bu yoh wai sngdon yoh u mo, kam ka dak ka bu ka leh ka ba di ka leh ka skur. I khublei leh ya u chairman, bad khamtam ya i ki para, i sngewbha ya i Chief Guest wa em burom yong i, Mister Foundation Sengkon, wa man ki kam u khon u mat, wa sngewbha ya phi kham. Wa da pynlait phi i por kordor yong phi, hei khap iwa bun kam iwa bun jam. Da la li khut i phi, kamwa sñiaw kam i chong i para i. Dei bynta wa ki leh man ki ki nongchong dong tre, yong kani ka dong Neiñchnong ka maya yong i. Tæ dei bynta i khih i khan i bam i dih, tæ da yah ki bei men ki bei li. Cha ta cha sah sniang, tæ chong leh chong sah ki chitai. Tæ ka jingïasngewbha yong ka dong ka chnat yong i kawa khajiak. Ki mi su chiang. Ta kani ka por ba em ruwan ki. Ta sngewbha ya thap ti ma, thap ti. Ta ko sngewbha ya ka lok yong ki, ka kong. Tu ki nongwanrah ya ki tu ki present sngewbha rah waroh sini ma. Sino ki. Ta khot ya. Ta kani ka yong Emmanuel Sing. Ta, ei di ei le ta. Ko pia sa chiang la hai ba ta. Ta ei le hai ba. Em. Ta. Ko sdang yong kani ka dong. Ta. Ta, sngewbha thap ti. Ta, khublei chibun, chip. Ta, khublei chibun ya. Ta, Srimati Wan Pyntingan. Okay, ta, sngewbha thap ti, thap ti. Sa bynta yong ka dong. Ta, khublei chibun ya bynta yong lok yong phi. Dong da jied ko kwah ki pynkhrup. Ta, ma, ta, na ka dong, na ka dong, na ka chnat. Ta da kut ki jingpynkhrup yong i. Hynrei i ka dong Neiñchnong, man i ha ka jingthoh jingtar lane ha kamwa, man i kam kiwa dei pynlai kat kam ka juk wa katni, kiwa dei yatip kam ong ki nongchong chnong hapoh ka dong, man i kiwa lei wow register hapoh ka chnong yong i. Hynrei ka dong Neiñchnong yong i, man ko kawa nyngkong nei bynta i wow paw pyrthai, nei bynta wow pynka-et pynkasar ya ka por kawa man kam ka New Year lane ka wow kut snem. Tæ man ko ka dong Neiñchnong kawa sdang nyngkong, hei pyrtuit yong pa wa maya yong a. Jooh i chaad i leh, nadooh katai ka yung, lane katai ka loom Princely, kawa khut maya i, o jooh pynkyet u ya ki nongchong chnong, ym em u ong du kat ya ka dong Neiñchnong, lane ya kitai ki loom Princely. I por u lai bo chi syndon u puræ ya kani ka story yong ka dong. Ka motto da chna lang ka i sei wa ryngkat ka General, ka motto da hem i, chirup deilang cha ka thong u poi. Kani toh ka motto ko ngem wa yelu, ko ngem yelu bha i jingtoh i jingmut yong kani ka motto, ko wa da booh i chirup deilang cha ka thong u poi. La khot kyrteng ya ka dong neng chnong, na ka daw ba ka don ha khlieh chnong, jong ki dong baroh ki ba don ha ka chnong Laskeiñ ka yong i. Ya ka dong neng chnong, la seng nadooh u snem 2001, ha une u snem, ki longyieng ki don kumba 72 yieng. Ya ka dong jong i, la seng nyngkong da kine ki briew, ka kyrteng jong ki, ki long kumne harum. Shri Opaya Suchieng, wa man ka u secretary wa nyngkong yong ka dong, Shri Late Hamartaten Lamare, wa man kam u chairman yong ka dong wa nyngkong, Shri Late Skemyei Lamare, SMT Syncha Suchieng, SMT Mihsniawbha Suchieng, SMT Risuk Syngkon, SMT Lucia Syngkon, SMT Ri i Lamare. Ya ka general meeting, ki la ju pynlong ha khlieh Umbam Mawkathai. Ki ju pynmih fund, da kaba ya synñiang, 10 tyngka chi bnai, ka wei ka longyieng. Bad ruh, ki la ya pynlong, ka wei ka field, da ka jingyalam jong i master transformer bareh. Ha une u snem, ha u snem 2002, ki la yoh ban thied ya ki tiar, ban yoh pyndonkam hapoh ka dong. Ha kajuh ka por, ki player jong ka dong, ki la ai sngewbha ar dajon ki pliang na ka bynta ka dong jong i. Hapoh ka dong, ngi don khyndai tylli ki jait kur, ka kur Lyngdoh, ka kur Biam, ka kur Suchieng, ka kur Lamare, ka kur Synah, ka kur Yakai, ka kur Syngkon, ka kur Chadap, ka kur Nangbah. Kini toh ki khyndai tylli ki kur, kiwa em hapoh ka dong ka chnat yong i, hadooh kattæ. Jingkhana, shaphang ka Umbam Pangrai, ka Mawkathai. Kani u ap bha i ka, wa ka Mawkathai ya khih mi i pyrtuit i yong ka. Ka Umbam, ba nyngkong e, hapoh ka dong jong i ka dei ka Mawkynthai. Ba ju khot, ka Umpangrai. La khot kyrteng ya ka, ka Mawkynthai. Na ka daw, ba mynhyndai la don ka wei ka kynthei, ka ba shongkai halor u wei u maw, bad ka la yoh i ya ka um, ka ba mih na poh ki mawtha ki mawsiang. Na jrong, ka wei na jrong, bad ka wei na poh. Hadien nangta, ka la leit ban dih ban sum hangta, ynda ka la dep, ka la leit phai sha la ïing, bad ka la ïathuh khana, ya kata ka jingbang, bad ka jingsngur jong ka um, ha ki para kynthei, bad ka la ïalam ruh ya ki sha kane ka um, ban sum ban sait, bad ban tong, ban rah sha la ïing. Naduh ba kane, ka kynthei ka la shem, ya kane ka um, ka la neh la sah, haduh mynta, bad na kata ka daw, la khot kyrteng ya ka, ka Mawkynthai. Ya kane ka um la shna, lane la dieng, da ki leiñ, deiñ, ba la tah bha, da ki rangbah. Hashwa ban buh, ya ki leiñ, ki ju leh niam, da ka kñia ka khriam, ka nguh ka dem. Kumba la ju leh ki mynshuwa, tad haduh mynta, ki ba dang neh dang sah, ha ka niam tynrai, niam tre, da ka jingsngewthuh, jingmut, lang baroh, ka dong. Ka madan football ba nyngkong, jong ka Laskeiñ ka don, hapoh ka dong jong i, ka ba don ha ka jaka, jong ka PHC. Bad naduh ba yoh ya kane ka PHC ki la pynkynriah noh ya ka sha madan Pamsna Laskeiñ. Yoh i ya ka met ko chait ka tnam, hei chong i por ka jingim yong i le, man ko u suk ko saiñ, ko mit ko bha, bad ko sñiaw ka jai sñiaw ka. Khlem na slem kwah u klam kajooh kajooh chaphang ki aiñ yong sorkar, kawa da pynmih ko. Ko nyngkong toh wa wan ha ka COTPA Act, ka aiñ ko wa, kawa maham ya ki jingdih duma, wa dei ki jingdai duma, wa ong mei wa maham dai duma i, wa maham dih duma i, sajan ki skur, lane sajan ki thaw, wa bun ki bru, sajan hospital. Mut na baroh kini ki jingleh yong i ki paidbah la toh kiwa bakla kiwa pynkhan ya ka aiñ, tæ mut kiwa yoh i da ka jing, da ka punishment. Ka jingchong lok yong i heipor na khynnah wa buto Islam toh wan lyngba ki Child Marriage Act wa ki POCSO Act. Mut ha kini ki aiñ ka sorkar kawa da bok wa toh wa ka snem hi wa toh wa ya chong u rim ki toh u chong lok i. Tæ mut yow u chyrang hi, poi snem ya kynthai 18 snem. Tæ mut ha kani. symbiang ki smun, symbiang man ki mrad ya pha ki kynut, ki riat ki ba jylliew, ki saiñ ki ba jrong, wa doi ki ba jai jai, um, rupa ki ai. Sa ka ai ba ki nong lat pynshwai ko, Ai ko Blai, ai pi waroh. Khamtam i kani khynnah wa da dep chad na dap in ka sa kamwa kani ka dong na dap ka 25 snem na ka sngi. Tæ e u Blai Rat u pait u sli u yei pateng na pateng u leh kani ka dong u man ko khot ko slar da ka jing ya krehlang da yong i. Lada ki man bei ki man pa ki kyrau khynlut ha ka nu nu bynta. Da ka jing. Chnong hi. Yow mut ong hini por. Ka jingkyrmen yong nga ka chnong Laskeiñ ym ong tang ya ni ka dong. Ka chnong Laskeiñ toh ka chnong kawa ya ryntih bha lada kynmaw bad lada pait bha phi. Ka chnong kawa ya ryntih bha ha kawa kreh ne mynta ka imlang sahlang. Bad ka chnong kawa yam rem bha lada sah dien. Yow mut ong ki snem ko da dep ko da lai chadien. Wom ye u blan ka chnong Laskeiñ toh em hi ko hei jingsah dien ha ka roi ka par, ha ka yoh ka kot. Nga kyrmen skhem wa lam, nga duh mynta mynstep mynkawi chakhmat. Kawa nyngkong toh, tun yam rem i ha kawa u thoh i tæ ki lad ki luti wa pynpih jabeiñ i. Um toh man nongyalam i ha dong ha chnat lane ha chnong ka thaw, wa ong iwa u man nongyalam i, u man rangbah chnong i lane u man chairman dong, secretary dong i ha kawa pynlai i ka kam. Hynrei ko em kam bha ya i toh, hawa man i ki nongyalam toh, hap i u doh thiah doh dem wa kam nang pyntylli ka ka dong ka chnat, kam nang pyntylli ka ka chnong ka thaw, kam nang pynchong suk chong saiñ ya ka ka chnong ka thaw. U sdang i la ka yong ka sem, bad u separate noh i ha waroh kini ki dong ka chnat. E wa ka jingyatylli ka yong phi, ka jingrah nuksa ka yong phi, ka jinglai luti yong phi kam ka chnong ka thaw lyngba kini ki soo san tylli ki dong. U e nuksa ko ya kiwi tæ wan ki chnong ki thaw. U Burom, wa da e phi ya u ne u kwet ne bynta yong ka dong ka chnat yong i. Kamwa bet phi i ktien i saba. Thap kti mo manda a ke. Long live Neng Chnong. Long live Neng Chnong. Awe lama. Yes. O, da phi chwa. To, da u chief guest chwa, ptun ya secretary to. To, thak kti. U chairman de he wa. Thak kti, thak kti. Ka pa. Tæ u rangbah chnong yong i chinu, khamtam rangbah chnong, chong ta, pai da pynten ya u rangbah chnong, ma, thak kti. Thak kti ya chief guest. Khublei chibun chief guest. Wat pyndep i tu i kamra. So, vice president pynten anu ya u chairman. Ta. Da biang katæ. Ka snyngkong Yo ya pa, apo wado, kam ka chera ku thapa. Phær phær, waroh wa da pyndeng ki ki syntu ha pyrdi yong i, e khublei ya ki, khublei chibun ya ki tynne khon khynraw. Bad hei joi por le, e khublei ya i chief guest wa em burom yong i, wa da pynlait ki ya ka por wa kordor yong ki, bad hei joi por le, wa da pynher ki ya ka tynne ka lama. Wa hachwa sdang ya tynne ka program, da pynher pynem burom ya kani ka lama yong ka dong neng chnong i da i chief guest wa em burom yong i. Khublei chibun chief guest wa da pynher phi ya ka lama, ka lama yong ka dong neng chnong.